Aneka Record. Aneka Record. Kamiat nyalira sang penawung. Antian mangke kawinus itu. Wijil cerakan hira Tualen muang Merdah. Dewa Ratu Nanang, para pangayahe makejang Nanang, wireh nak ada yadnya madan di puri dong. Tuh keto, nak pang bakti nak adane makejang aturang punia ulian yadnya ne. Tuh, ngranang gumi idup. Tuh gitu. Gitu, buka ya apel Amerika lais bane. Ulian yadnya. Busung uli Banyuwangi, mbek mai. Ulian yadnya, ulian yadnya, tu yan bo suwud nak mayadnya macet masih nyama dauh jurang. Ulian yadnya tu, kan penting ada yadnya. Tu madan iraga mayasa kirti, idup di gumi. Wireh di gumi nak makejang mayasa kirti. Makejang mayasa kirti, makejang mayasa kirti. Yan petani di carik mayasa. Pegawe di kantoran. Nelayan di pasih. Sopir di jalan mayasa, dong nak makejang mayasa. Apa dasar raga idup mayasa? Apa dasar idup mayasa? Cerdas, disiplin, sabar, tekun. Tu dasar, tu dasar. Cerdas, orang pinter belum tentu cerdas. Tu kan gitu, yan pinter otak yang jalan, yan cerdas otak dan ati. Otak dan ati majalan, metu madan wiweka. Wiweka tu nimbang-nimbang, ne cen beneh, ne cen pelih, ne beneh lan duduk, ne pelih lan kutang. Tu gumanti dasar raga idup madan wiweka. Oh gitu. Au, lan patut iraga cerdas. Idup ni perlu diolah. Yen sing bisa raga ngolah idup kewah. Apa perlu olah? Abesik, IQ perlu olah. Apa tu? Otak olah pang nyak bagus. Dadua, olah idep. Olah idep. Olah idep tu patut ken olah rasa. Yan nak cenik mara maumur 4 taun nawang sing olah rasa. Mawinan sing nawang, di arep nak liu ngeling nagih nyonyo ken memene. Memene belak mesuang nyonyo, di arep nak liu panak jeg ngeling nagih nyonyo. Terpaksa pesuang masih nyonyon ya tu. Ilang rasa lek ya ken nak cenik. Ulian sing nawang lek nak cenik tu, ulian sing nawang lek tu. Oh gitu. Olah rasa, olah rasa tu raga nepuk nak sebet, masa raga bareng sebet. Nepuk timpal ketuaran raga angen bareng. Ci len tu. Nepuk timpal tabrakan ci nyagjag kan kemo kaden kal nulung ye nyatet nomor DK kal masang togel ci. Ulian olah rasan ci sing bagus tu. Olah otak, olah rasa, bin sik olah batin. Kengken carane cai membangkitkan getaran-getaran Tuhan dalam diri. Di awak raga ada Tuhan, ada Sang Hyang Atma tu percikan kecil, Ida Sang Hyang Widi madan Atma jiwatman. Ni ada di awak raga, au kengken carane tu. Kengken carane meditasi, renungan suci, baca-baca kitab suci, mapunia, kapah-kapah perlu iraga mapuasa. Olah otak, olah rasa, olah batin bin sik, olahraga, raga pang nyak sehat. Oh. Yan bo badane sehat, jiwa sehat, mens sana in corpore sano. Tu cerdas, tu cerdas. Disiplin, liu tepuk nanang nak sing disiplin. Mawinan gitu, di Kerobokan seksek nganti penjara uyak-uyak nak sing disiplin. Ulian pelanggaran hukum sewai-wai. Oh gitu, au ngelah panak maumur 12 tiban, mental sonden bagus, ulian masuk ken awak ngelah, jeg beliang panake sepeda motor, nak cenik mara bisa ngilut gas gen. Oh. Di jalan raya sing lemah bagus nen mental nenggak anona. Ya kilo to motor ni di jalan raya to. Nganteg lampu stop ni, setabrak apa lampu stop ni. Teko lantas polisi uli kandang monyet ni. Kengken, trit, kutilang kau. Ah, enggak, Pak, saya perkutut, Pak. Gitu ya. Mana SIM? Mana SIM? Kuncinya tagih, kuncinya tagih. Jeg ngeling. Nah, itu ni. Masuk ken ngelah orang tua, jumah ngelah jabatan gede ngeling, mulih matari ken ramo. Teko bapak ni kemo maan polisi. Kengken bapak ni? Oh, Pak Polisi, do ne lantang ni. Kanggoang anteg dini. Ni seket tali anggon penglicin keto ya polisi ya. Kengken polisi ya? Oh, jabatan saya bukan 50 ribu harganya, jabatan ini lebih penting daripada 50 ribu, tu gitu ya, anu polisi ya. Uyut bapak ya. Kengken, adi belog sajan polisi ni bang pipis sing nyak gitu ya. Beleh anggo polisi ya, beleh anggo. Nah, pet pradin niki Pak seket tali anggon penglicin, pet pradin jemak seket tali, ben uyut bapak ni. Kengken, oh polisi bo bang pipis jeg pelung matane gitu. Oh idiot benah polisi eh. Jemak pis beleh, sing jemak pis masih beleh. Sujatine jane beleh, iraga dadi nerak tua, to ne beleh. Panak tonden siap mental, subo bang lantas apa adane tu beliang motor ulian raga mampu. Oh gitu. Sabar, liu jani tepuk nak sing sabar. Coba kata ngelah pis telung juta kan barang aji 12 juta jemake. Sisane ngridit. Kompor gas ngridit, mesin cuci ngridit, kejang TV ngridit, masan mayah sing idang rago kredit eh. Oh gitu. Au tu. Ulian rago sing sabar nak tuan rago pidan len. Ngelah pipis papat, dadua simpen bin dadua tu olah. Mang mani gelem raga ada jemak. Ne jani sing lain kal nyimpen nyentuk makejang bo ngridit. Ulian itu ulian sing sabar ngranang. Jujur, ane madan jujur, jujur itu sajo. Sajo, so ngajak jo. So ngaraning putih, jo ngaraning lekat. Kengken carane raga pang lekat, pang sida dadi nak bersih putih. Tu madan saja, tu madan saja, kaya wak manah pang manunggil. Saja tu so tu angka Tuhan. Angka Tuhan itu, so tu angka satu, angka Tuhan. So gitu angka satu, angka Tuhan. Tu kan gitu Pancasila satu Ketuhanan Yang Maha Esa. Oh, satu tu angka Tuhan. Panca Srada satu, Brahman percaya ken Widi masih angka Tuhan, angka satu. Pertandingan ben mani nak lari muride tu masih menek ketipat kelan pang man juara satu. Satu tu angka ketuhanan tu. Oh gitu. Oh, wireh Ida Sang Hyang Widi maraga tunggal. Angka satu, angka satu, Ida Sang Hyang Widi maraga suksma, kosong, angka nol. Satu jang nol ngedenang nilai satu eh. Yen jang nol besik, dasa. Jang nol dadua, satus nilai satu eh. Nol telu, siu. Oh ngeden-ngedenang asal ngeliu-ngeliunang nol durin satu nyitang-nyitangan di malun eh. Oh gitu, oh asal gede nol jeg tomplok ben satu. Bah. Ngeres nanang. Nak kitiang den malu duk lah nanang uring cai tu. Wireh pang idup kini duduk-duduk di orang tu. Ida, Ida betaran cai. Ida Sang Prabu Kresna. Oh kasarengin antuk murdaning jagat dini di Astina. Ida Sang Darmatanaya medal. Gumanti nabdabang para panjak. Lan bareng nang bareng. Ratu, Ratu durusang durusang Ratu nabdabang. Surat dirab yayan ningrat. Sayan ikang papok nagan pelayan. Narendra, lah sigra pepareng mangke tansah. Mula tekanang jana ngamen kunang swaja karya. Ananda sadera narendra. Dan malumpeng larang. Iya. Suka kaidam. Yah. Ngen dadi raga nenen. Saya ne, pengayahne. Pengayah, pimpinan ini, pimpinan pecalang eh. Raga pimpinan pecalang eh. Au. Wah, pimpinan pecalang apa kene berag begedeg. Wah, yan dadi pecalang kan sing penting mokoh, ne madan pecalang, pecelang. Yang penting otak celang. Yan ngalih petinju, mara ngalih awak gede. Oh, gitu. Au, dadi sing men pegede awak, pegede-gede ngonyang boreh. Tugas ini kan pada len jalan cenik, pecalang awak-awakne men kepo yang lima ngatur jalan. Mau mobil bak, tu malih sing nyak majalan mobil eh. Ada gitu. Bek jalan men kena awak pecalang eh. Kan otak ni penting tu. Dong raga kengken teko mai ni. Aduh, aduh, jero wayan, ampura, aduh. Panjak ada ngutahang mising. Wah, ngutahang mising. Ngutah mising keto naé. Keto, Bang, ngutah mising. Karya uwug. Karya uwug. Au, taluh né mara jang ilang. Jero mangku di pura magarang sesari. Wah, jero mangku apa magarang sesari? Jeg keto bondok itu cakep pembuyut. Ada ngutah mising, bin ada suba mati. Suba mati panjaké, Ratu. Uwug karya, yén apa kadén ngaranang to, jani gelem, bin jepné mati, biin mati, biin gelem. Suud mati ngujang bin gelem? Lho, keto, biin gelem, bin mati, bin ada nu malén, nu gelem, bin mati. Suud mati, biin ada gelem, keto. Yah, karyan Sang Pandawané to keto, bondok karya, Ratu, kudiang jani, Ratu. Nah, apa kadén ngeranang? Bah, yén keto depang bapa katangkil ring Sang Prabu Kresna. Kéngkén kal pikayuné jani, wiréh karyané uwug. Duh, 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 pamit, kudu pamit, jero wayah to. Ratu, Ratu Sang Prabu. Sang Ratu Sang Prabu, niki Ratu cingakin puniki. Mulané kéwuh gumanti ketemu, Ratu. Kadiang apa, Tualén? Ratu, karyan Ida Sang Pandawa jeg uwug, Ratu, panjak sami padem, wénten sané mati. Minakadi ngutah mising, jeg nadak banten penyah, Ratu, napi kadén ngranang, Ratu. Tualén. Titiang. Yan tuhu samangkana, amét kunang lontar tenung. Ya, ya, niki sira Késawa bipraya nenung yan sang apa pinaka dusta. Wah, yén sapunika ngiring, ngiring dabdaban, ngiring ngambil lontar tenung, Ratu. Yatna, Tualén. Nah, né mangkin ngiring dabdaban tenung, Ratu, sang sapasira ngawinang, Ratu. Yatna, yatna kalah katu. Sagréget, sira Késawa tansah angrek kunang japa mantra semak wak bajra. Tansah ngrek kunang aji tenung, tenung. Wah. Tualén. Tiang. Aku ikanang buta-buti. Duh, buta-buti, Déwa Ratu. Tan sah sisianira Betari Durga. Duh, sisian Ida Betari Durga jeneng ngawé uwug karyané, benah, Ratu. Nanging kawakan maya, kéwala meraga maya. Né mangkin cisnéang mangda sida sekala, pang sida semeton Ratu kal ngarepin minakadi buta-buti. Kéwala yatna prasama, ngiring Ratu cinayang. Cedak! Wah! Poh, Ratu, sampun cisna galang, Ratu meraga sekala. Tualén. Titiang. Adak sanané rantenku prasama makana mapag di jana kanang buta-buti. Wah, ngiring banggiang titiang kal ngarauhang minakadi arin-arin Ratu, mangda sida nabdabang, ngenang ngarep minakadi buta-buta bréno. Yatna, Tualén. Ngiring, ngiring nabdabang, Ratu. Buta-buti. Tualén. Tiang. Kadiang apa inganika alau-alau angajap-ajap sira Arya Werkudara? Puniki wanwaning wénten pangandikan rakan Ratu, Ida Sang Prabu Kresna. Kenapa? Nah, Paman Tualén, tangkilin nyen adin gelahé, Bima, bah, Bima macekel. Rakan Ratu keto, tiang ten ngojah. Paman Tualén, tangkilin nyen adin gelahé, Bima, pang sida nyen ngambil senjata wiréh gaéné uwug. Wiréh buta-buti réncang Betari Durga ngawé uwug. Awalé nyen bakal ngarepang musuh makejang. Wah, Tualén, yan tuhu samangkana ling sira Kaka Késawa. Si aku tanah, dikalaning bayar dunia mata pati. Aku mangkat ading radang ana. Ratu kal mapag musuh? Iya, iya. Lak atin si aku, lak atin si aku dadi ratu, anggon pemimpin. Panjak si aku nemu kéwuh, ada gelem, ada sakit, mas ngemati ada. Si aku lantas dua orang anggon pemimpin, jeg pragat si aku ngitungang dana purnabakti, tunjangan laptop, studi banding, lak atin si aku, lak. Nika, Tu, nak Ratu kan majanji, kan. Tiang kan ados banyak kan ber-thank you very much, tiang. Kéwanten penglungsur titiang ring Ratu, ampun tunén dep rakyat kan mau seng kénten, Tu. Wong ngelimpeng bedik, lantas, Tu, nyen unjuk rasa, Tu, ka rakyat, Ratu dados pemimpin uyang-uyang, rakyat lengeh-lengehan punya kénten. Wah, si aku mangké mangkat. Nggih, tiang percaya ring Ratu, durus Ratu mangkat. Ya, Tu, Rajuna, bangun, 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 suud majongkok, majongkok. Mangké mangkat, amét selwara, papag kanang buta. Luar biasa. Sang Bima agak lengehan, jadi kalau anu jujur gitu kan. Ya, jujur ni penting, apa yén duweg sing jujur, kadang kala duwegné anggon melog-melog raga. Aduh, Déwa Ratu, Sang Pandawa ngiring raja. Raga jaya pemarang dia raga dari sini tanah jaya sini. Manusia, anu, manusia badeng kotot raga. Puyah, pekala kada puyah. Saswaya kalagan tua kueh mujar. Ya tiki sirud Werkudara, pamadéné kadang Pandawa. Ya ringké kita, raksasa curi muri, cangkah cumangkah ngawé kasmala. Mangeruk nyayani kadang Pandawa, kupak mawaké buah. Sakti temen pejah. Kéwala yatna kalagan raksasa. Tadi manut sirud. Danaya dua kadang salah yatna. Wow. Aduh, maaf. Wow, wano manusa padang kotot raku. Pejah pengong, pejah kalagan tu, pejah. Wah! Aduh. Waduh. Agat nyak pesu. Balung timung anu, balung timung né. Lat Galungan. Udah ngeledar so lemeng kaum di basa. Agat yo, dadi dokter teko ngubadin. Polon boy. Waduh. Bulu dawa. Kenapa ini, Ki? Waduh, lumampah, ambil kenang tarpana. Ngujang tiang ngambil banten? Banten napi ambil? Prasita, biakaon. Ngujang ambil prasita biakaon? Ngong bipraya melukat. Ngujang melukat? Awano manusa badang kotot raku. Ada manusa badang kotot? Yuk yo. Matempuh yuda ngong. Man mesiat ragané? Yuk yo. Melayu yo. Melaib ka Melayu? Melayu. Oh, melaib. Ada melaib ka Melayu. Melaib. Yuk yo. Kepung ngong. Beneh melaib sih kepung. Waduh, mesuang aji pamungkas yo. Aji pamungkas napi? Sawar ajaib. Ajian sawar nenggarit. Pros. Boréh nengong. Pah, kadén tiang anu sabun pemutih né. Meboréh raga kéné to. Kelan nak doak-doak to di Penawané, nak doak to. Kudiang apa mangkin? Aduh, di warung kudiang awak jadi dulu motor dulu. Wah, yan lumampah, lumampah, pakpakan mangké. Wah, pejah kanang Penawa, ngiring-ngiring dadakan. Wah. Oh, pok lam to. Di ja ja ada Sang Penawa, ditu ada Sang Prabu Kresna. Oh. Di mana-mana ada Sang Penawa, ditu ada Sang Prabu Kresna. Wiréh Penawa to sing nyidang idup tanpa idup Sang Kresna. Sang Penawa to tulia kadi sarira, Sang Prabu Kresna tulia kadi jiwa. Sarira sing nyidang idup yén angga sarira sing nyidang idup yén sing ada jiwa to. Amun to wikan Sang Darmawangsa tetep ida ngidih pertimbangan ring Sang Prabu Kresna. Ajum ci Darmawangsa to. Nyén to Darmawangsa tepuk ci to. Prabu, rasa ngawar aja, rasa ngawar klikis sing kita maju sing. Maprekosen kéto jeneng né. Betaran sih Sang Duryudana tolih. Lén apro wawo wibawo parabawo ngep melingep nanepon. Ah, yén cara yang sih, yang justru Sang Darmawangsa né tempa yang. Apané sedeng tempa klikis raja oi? To ciri pemimpin tidak bergaya hidup mewah. Begitu? Sebab pemimpin itu adalah pesuruh. Wah, pemimpin apa pesuruh? Ya, pemimpin itu pesuruh, rakyat adalah bos. Sebab iraga pemerintahan rakyat, rakyat yang memimpin, pemimpin pesuruh. Klaro sengo pemimpin itu abdi masyarakat. Oh, pelayan masyarakat. Sebab rakyat yang menggaji pemimpin. Dua gitu. Mun sing ada rakyat mayah pajak, apa anggon ngaji pemimpin? Makanya pemimpin tuh selalu memikirkan kepentingan bosnya, ané bos tuh rakyat. Sehingga itu cara Mélem harus bisa munduhang massa, kéngkén bodo dadi pemimpin tuh. Munduhang suba munduhang, dikala suba mapunduh kénkén kudiang, pang da cara punduh bumban bumbun, cara siap masan ujan di Bali marumpiuk, sing ada apa-apa tai dogén pesu. Ané penting kan pang Mélem nawang tuh, persatuan Pandawa, ah, nep nep nep, kaka kal lawan Bima. Bang cak cak nas Bimané tuh. Bang daén, apa Bima, Bima. Aduh. Aduh, aduh. Kita siapa? Sangut. Sangut. Nggih. Apa? Waduh, waduh, guru mati. Nggih. Pejah kita. Nyén mati? Kita. Nyén matiang? Aku. Ah. Ratu matiang tiang. Yuk, yuk. Upin tuh kan tiang mati. Aduh sing gunané tuh matiang tiang tuh. Aduh mara né merokok san. Aduh jenebong né misi rangsal né kau. Apa artin Bima tuh? Kecil. Duh. Upin cepok kan mati ia. Siapa orang tuh? Madan Délem, Brahmanda Diputra. Kau né. Nak merokok né kau. Né kau lagi sedut terus san. Gila kau Bima tuh kasedut nasné. Katinju nasné. Pukul telak bang. Mangkana lingnya. Wah, kowé iki. Ané selamet dogén. Biar timpal korban dadi korban, pin orang penting aku selamet tuh. Hidup nyén tuh lawan, nyak ké panasé? Kudiang awak Mélemé né. Kadung-kadung tuman, kadung jelema badeng kotot. Kauluh nas boék. Oké, ujang né. Olahraga, Ngut. Olahraga apa? Terjun payung. Ini satu foto. Bima ngedepuk. Bima depuk. Kalantem nasné. Kena? Sing. Ia mukul. Kena Mélem? Dija kena, katepis nasné. Apa anggon? Péléngné nepis. Jeknya ke sana. Ulu lidu. Ulu ulu ulu. Iya, Nakula Sadéwa mangkat, lilo turun jayangan, bala-bala matiang, matiang, Pandawané, sudah orang. Radén ku Dananjaya kadiang apa sakti temen kanang buta prasama. Yata amét ngaran Déwa Data lamakané sigra adilar kanang buta sedaya. Wah, yén mangkana sedaya, sedaya. Kéwala yatna kalaganta buta sedaya. Iki ngaran Déwa Data raku sungu Déwa Data yatna kalaganta prasama. Uh, terus. Uni wak kunang sungu prasama. Muda, muda, muda. Waduh. Waduh, mundur, mundur, mundur. Waduh, mundur. Apa tuh ngwong-ngwong tuh, jero hélikopter jatuh? Tuh madan senjata somprét. Yang ujang ngidupang klakson kéto. Apa klakson, tuh madan sungu, madan somprét, madan Déwa Data. Dugas Sang Prabu Kresna ngajak Sang Arjuna, dugas puun alas Kandawané ada asura Maya terjebak ditu. Sang Arjuna nulungin. Anggon ngwales budi, Sang Prabu Kresna banga senjata. Sedapa? Cakra. Sang Arjuna banga busur, madan Gandéwa, lén kén busur banga lantas somprét sungu madan Déwa Data tur ngidang ngalahang buta-buta. Pada lengeh nekep kuping butané. Kranan yan ada yadnya patut nyuarang gong, kulkul, kekidung, kekawin, yan macaru patut ngedég kulkul, sungu. Tuh buta-butané pang ngidang somya, sing ngidang ia ningeh tuh. Tuh, tuh, kudiang awaké né, tuh, méméh kudiang awak tuh kan, cang orahang yan ada Kresna, tuh inan politik itu, tuh pasti di Pandawa tuh, kudiang awak tuh, poh, poh, tuh. Ki Kresna ajem ki tuh. Tuh kudiang awak ini tuh, méméh, Sang Prabu Kresna tuh kakijot, tuh, jangan, jangan, jangan. Walan, didian, sampun matilar kanang buta sedaya. Sampun mundur buta-buta sami, sing ngidang ningehang sompret punika. Iya, iya. Mangké tan sida mejah kanang Bhri Durga, Ratu ten ngidang kal nyédang Bhri Durga. Lah lumaku aning kunang Durgalaya, ngiring ka Siwa Loka mangkin tangkil ring Ida Betara Siwa. Ida tunas pamargi, amet kanang kréta, ngiring ambil krétané, Ratu. Ané misi jaran papat, né ngidang makeber. Yatna dolen ngiring Ratu ka Siwa Loka, Ratu. Saya né dadi security di Siwa Loka. Ketat saya. Sing dadi jelema ngawag-ngawag tuh, security tuh hati-hati sama keamanan tuh. Tuh. Ada jelema soléh, jangan. Ini ada cié. Tiang Malén. Boléh mai? Kal tangkil ring Ida Betara Siwa, raga sira? Security bagian keamanan. Makanya ci masuk, harus ci baru di anu identitas cié. Ngaba SIM? Wah, dia ngaba motor mai kan ngaba SIM. Men sing, KTP. Tuh, tiang sing ngelah KTP, ba tua. Tak bisa. Manusia tak bawa KTP tak bisa masuk. Oh, itu keputusan security keamanan itu tuh. Oh, riki ngalih, anu, ngalih SIM kan dados? Ci uli ija? Uli Mayapada. Tuh, ci uli Mayapada klék-klék dini ngalih SIM. Ditu alih na SIM. Kebijaksanaan angin kidik-kidik, nah ampun, bin tiang ruwet bin ke Mercapada ngalih KTP dong. Dadi gumi tu yuk. Tu ba pelih di Mercapada. Nyongon kebijaksanaan, kebijaksanaan gén. Anu kebijaksanaan, kéné kebijaksanaan, bejak sana, bejak sini, bejak. Cik mau bejaan gumi, eh. Bejak sana gén, sing dadi, pokoknya sing dadi gitu. Tanpa identitas dan jelas pribadi. Sebab Siwa Loka ni bertahan kecolongan, dua kali kecolongan. Betul, Abi? Pindo kena bom Siwa Lokaé. Makanya administrasi sekarang harus jelas gitu. Men sing, apa, KTP, tujuan, adan nyén, yo mai ngudiang, kal ngalih nyén, nyén ajak tu, pang jelas tu. Bahaya tu. Kena bom Siwa Loka pindo. Tu aget prajurit-prajurit Pak Mangku Pastika itu bergerak. Yén sing itu, sing bakat teroris itu. Pak Mangku Pastika, pasti ika. Pasti misi mangku bin. Mangku niskala, pasti niskala tu, pas sekala niskala tu, sing bakat. Jani dija terorisé? Sing pun no, ija kadén, sing pun no tu. Bener sing, Mangku Pastika nak takonang tu. Oh, sing Mangku Pastika sing pun no, bin. Sebab Mangku Pastika maan gaé gedé. Gaé apa? Ngurusang narkoba. Lenga-lenga masyarakat di Mercapada, nu cén sing dipakan, jeg tu pakané. Oké. Tu sing lenga apa Mangku Pastika ngurusang tu, jol ini, itu tu. Makané di kawah Candra Domuka tu ba seksek. Misi atma-atma corah. Ané ngadep-ngadep sabu-sabu narkoba tu krik-krik kawah tu mites tu. Bek misi jelema corah, makeplung nganti di Jawa, nganti kawahé. Ulian bes kebekan tu. Bes kebekan tu misi, makeplung nganti tu. Buin bola beton pas aseng ngidang-ngidang gitu pokoknya. Makanya saya tu ketat ini gitu. Asal lalu jelema masuk tidak boleh. Béh, dia olas tiang pang maan kén masuk tiang. Sedut sih pokok dingin. Yén pun naik nyén darah saya jeg kéweh. Yén saya nyaman pedé jeg barak mata, barak ngidam-ngidam apa cén pokoknya. Jeg nyedutan gitu. Wah. Macem-macem gén. Kéngkén, toh ketat. Ketat yang kenyo. Security pengaman ketat gitu. Nolih jeneng kéné nang jejak tu. Hari gitu bunguté gén nganyuh telung méter bunguté. Sing masuk, bah, sing masuk daging nang SIM, KTP gitu. Terus kéweh aku, sing dang masuk ni. Bah, daya anggon. Iraga di Mercapada nak uyak daya, liun daya, yang sing lah daya, sing lah hidup daya. Daya anggon. Kéngkén carané? Ni uri mana? Oh gitu. Au, bah aman. Mau mau kan? Eh, raga niki ten lurah riki ring Siwa Loka? Adi tawang? Men raga riki nyén nak sing nawang, kan raga orang terkenal. Bajang-bajang riki ring Siwa Loka sami nyumbung-nyumbung raga, ngortaang raga. Ah, meropong ya bunguté. Bunguté empuk ni, pasti ada tujuané. Ajum-ajum jiwa sudah ajum ji hanyut cidas. Celalayangan oros siwa kén tali punya menambung pet kejang ji ngelayang waé. Bo lengar nasé di rulah ni. Jeg bener-bener jeg cing orang tu misi basa-basi kuda ya. Suja mai. Yang alih KTP. Ci uli ija? Uli Mercapada. Sujang mai ngalih KTP. Wak uli Mercapada, ditu ngalih KTP, melali mai apa mai? Tekan ba masuk. Siapa pun security harus ketat. Lurah harus ketat. Oh. Tu, yang lah ja pis 3 juta, yang ben malipetan kema ka Mercapada ongkos motor kan terserah ni. Kéné sarin carané, ngambil bes 3 juta tiang, kéwala bang tiang KTP diolah ja, Tu. Udah tu. 3 juta. Ah, enam-enaman KTP tu. Ada ben nyama nak kepentingan KTP bang. Lu kok alir ni. Raga pis enggak ya. Boleh KTP. Aji kuda? Jak jang telu. Ah, perlu pas lebihin pis betul. Mat mai. Oh, kagaén KTP gampang. Aja céwék mai. Wah. Né kéngkén raga dadi lurah, itungan céwék. Dini di Siwaloka sing ada céwék. Alah, céwék lokal sing kanggo, pang impor ya pokok apa-apa. Tuh, kayak ini, dini di Siwaloka jeg itungan céwék. Alah, raga nak mula kéné. Dugas di Mercapada pidan idup masih dadi lurah. Jeg céwék doén itungan. Oh, dadi lurah PKK, PKK saka besik keleles nasné. Ya, oké itu, Tu. Au, Tu. Raga, soalnya rama masih belih kan raga. Kalin mati kén ramané mamunyi, rama kalin mati. Engkén ya? Blong, bapa kal ngalin cai mati, kalin bapa cai mati, bapa apa sing ngelah apa. Oh. Carik sing ngelah, tabungan di bank sing ngelah, né ada buang doén tamiang bapa cai, tekekang pesan buangé ngisi, kéto. Jeg kayang ka mati aba masih buangé né. Dugas idup di Mercapada kurané bong kanti kéweh ngurusin buang ragané. Sabilang makan nasi jeg anu raga kéné ya. Kén kurané, oh, pangnya koné ilang buangé. Nya ilang, nyanget-nyangetang buangé. Aduh, nu buang, kurané ilang. Tukang itu. Raga demen makan nasi jumah, capcai doén, beli saté kambing di luar. Terus kurané ilang, buang ya, eh. Mai dah sama tu. Oké, itu tuh, itu tuh. Beh, oh, anu nah, bogahen gén tiang KTP aman. Ah, masalah KTP gampang. Jeg masuk. Wah, kan orang tu. Oké, dan bong tiang kalau cuma pamit. Saya memang kita nyedut lurahané. Saya tu ganti peluk pidit ke nyagun tu jelema-jelema masuk-masuk, Pak Lurah jeg bang, Pak Lurah. Ah, dong ngerti nanya. Pertintin tuh. Coba ci pikir, uang suara di lurah kudang pipis lah ngon penyak di lurah tu. Sing bang ki uang, sing legai tu, sing mulih pokok waé. Da jengkal man bati, pokok kan sing mulih tu, kan bang apa-apa ngalegain nah. Né bemadan ngawag gumi uug tu, raga dadi pemimpin tu harus ketat dengan administrasi tu. Tu, lurah ngawag-ngawag tu dadi lurah, dengan bang ji tu saya bawa kan kéwa saya. Dan malu ji, yang pidan ti bang numitis kén Batara Siwa, yang pidan bin ka Mercapada dadi apanya ti? Di sampi. Jangan di sampi, kan dadi manusia lebih bagus. Yén dadi manusia ngelah bayu, sabda, idep, ngelah pikiran. Ah, luungan dadi sampi. Yén dadi manusa ngapin ngelah idep kéweh. Bong ngelah pipis, bin blanja, bin telah, bin ngalih, uyang-uyangan uyak idup ulahaken pis. Yén dadi sampi aluh, ngamah padangé, betek basang pules. Mikirin meli HP sing. Sampi. Oh, meli sepéda motor sing, aman idupé. Oh. Sampi tu kan lacur. Apa lacur? Mategul di bada. Madak bang tegul, eh. Wah tegul nak semengan baanga ngamah, baanga yéh, meju kayang tain wah garukné. Bukan aman, manusia dadi pembantun waé. Oh. Wah tegul, eh. Wah malepang nak bisa masih ngalih amah pedidi, tegul waé. Pada cara teroris kejang di penjara, ada sing kéweh, nyang ngubuhin ya, bang nasi, makan méwah, yén pelihan ngomongang. Oh, ada tim pembéla. Yén nyak onya gumi di penjara tu, nyén ngemang makan tu? Oh, gitu tuh. Gitu. Makanya luungan dadi sampi, mara lekad, yén dadi manusia mara lekad ngaé dapetan, matelung oton, maoton, misi mawinten, misi mabersih, malukat. Oh, yén sampi sing penting maoton, sing penting malukat, telepon sampi tirta yatra. Sing ada tu, jeg mara lekad sampi tu suba suci, binatang yang paling suci adalah sampi. Oh, jeg mara lekad suba suci. Manusa mileh matirta yatra wah malukat. Ada sing nang orang manusa ba suci tu. Kan luungan di sampi. Uyang-uyangan pan security-nya kéné ngono nah. Iraga kan ruwet-ruwet gitu tu. Iraga kan idup apa alih tu. Iraga banyak wabok kéweh idup di Mercapada tu. Dadi budak kita tu. Luungan dini ba. Nah, iraga di Swargaloka penting makan sing. Oh, gitu. Usang Prabu Kresna da bebang di KTP itu sing masuk tuh. Duh, kujang, waduh tuh. Milo lawan mi kengken pok bawa semi. Milo lawan. Pasang tabé kiang ing Bhatara Siwa. Sira Kesawa nyat pada kaya mati. Pasang tabé. Ah, Kesawa ngaturaken sembah pangubakti lamakane tan kenang sot-sot upadrawa. Wah, om ngadeg, ngadeg anakku ngadeg. Apa matemahan kita Kesawa dateng marangke nyat pada lawan sira ramaya bapa. Nah, cening-cening Sang Prabu Kresna tumudiang Idewa teka mai tangkil kapining bapa apa ada perlu. Lautang tuturan kapining bapa. Iya, iya, iki Kesawa maminta sarana lamakane sida mejah sira Betari Durga mapan ngawirug yadnyan Sang Pandawa. Tuh. Tiang degan tiang mai sing ada len tiang ngidih sarana pang nyidang tiang ngwugen karyan, apa adane nyedang Ida Betari Durga mawi rug karyan Sang Pandawa punika. Waduh, nanak. Yan kita bipraya mejah Betari Durga tan sida mapan Siwa kelawaning Durga tunggal raga. Kewala mangke bapa paweh kita salwara angaran tebu sala. Nah, jani yan Idewa bakal nyedang Betari Durga sing ngidang wireh bapa nglawaning Betari Durga nak tunggal to cening. Nah, jani bapa ngemang Idewa senjata ne madan tebu sala. Kewala warahaken rantenmu Sahadewa niwaken. Kewala adin Idewa nyen tunden niwaken makan ya madan Sadewa, sad to artine ubat. Oh, wireh Sadewa to balian dewatane, ne bakal ngubaden sakit para dewane makejang. Yan mangkana sadera sira, iki ngaran tebu sala raku. Tarima, tarima nanak. Wah, yatna iki tebu sala. Wah, namya, namya prema kenang. Wah. Kewala bapa mangke mur, ane kunang ajina. Sadera mamuit, sadera mamuit sira Kesawa. Wah, yatna, yatna, wah. Ranten kulak sigra tiwakunang tebu sala, lamakane sida pejah Betari Durga. Yatna, yatna prasama. Waduh, nanak Sahadewa kalaganta wayu, wayu wirasa. Alungguh, alungguh meme bipraya warah-warah lawan kalaganta warah-warah. Kewala nanak sadurung inganika mamejah i meme ana wakian meme lawan kalaganta. Nah, cening satonden Idewa bakal ngruat meme, ada tutur memene kapining Idewa. Mijil rah meme metu sekar gumitir, tan wenang menadi kanang yadnya lawaning dewa. Yan memah nyen getih memene, mentik bungan mitir, sing sanang bakal dadi anggon yadnya, dewa yadnya, to, wireh melekar uli getih. Galih meme metu menadi tebu ratu. Anu, tulang memene bakal dadi mentik tebu ratu, sing masih bakal anggon yadnya sing dadi. Mwang ana prasitian meme metu menadi tibah. Bacin meme, kotor meme dadi mentik punyan tibah, buahne sing dadi masih anggon yadnya, anggon ubat luwung to cening. Umilir gadine kang susu matemahan biu saba. Nah, nyonyon memene bakal mentik dadi pisang saba, sing masih dadi anggon banten, anggon ngemertanin nak cenik to luwung. Mangkana nanak nah to cening. Kewala disampun meme pejah, disubane nyen meme mati, kita ngulati lamakane ketemu, yan Idewa dot ngalih meme, ulati ane kunang Tri Kahyangan, ditu di Tri Kahyangan meme ngalih. Aning puseh meme metemahan Sang Hyang Maha Dewi. Yan ditu di pura puseh meme dadi Sang Hyang Maha Dewi. Aning desa ya metemahan Sang Hyang Boga Sri Sedana. Ditu di desa meme dadi Sang Hyang Bogawati Sri Sedana. Aning dalem meme metemahan Siwa Durga. Ditu di dalem ayat meme cening meme mapawakan Siwa Durga. Mangkana, mangkana anakku. Rengana kena, nah, keto nyen cening, pang Idewa nawang ajak makejang, dini idup di mercapada. Yan mangkana namya sadera sira kusala. Loh, tiwakakena, tiwakakena meme. Sedia. Dewa Ratu Merdah ujan bungane ulung uli langité to maka ciri sang maraga luwih turun. Nanang, nanang ujan rajané nanang. Duh, Ratu. Om sembahing anatha tinghalana de triloka sarana. Wahya diatmika sembahing ulun ri jeng tan hana waneh. Ratu pangubaktin titiang ring linggih Ratu. Mangda sampunang titiang kening sot-sot upadrawa Ratu. Titiang parekan tambet nglungsur mapamit kirang langkung nunas pangampura. Druénang, druénang. Lan, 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 Nanang pamitang, pamit nglagona. Aneka Record.